Pala kai ra tonggo mi ari gata. Kabune ku desero sementara ijau be me usiri lai. Bune ku desalingku mori rawo komu tipo lengkari. Kowo silengkaro ngere mori marai wipa lampu meramu. Ede au rawi la paku ro ke? Au rawi? Au si? Au rawi nggomi doho ndake weki? Nahu ma tonggu fo'o ke ni, moda fo'o hado. Cou si ma weha fo'o wali? Bau da wara ke dou ma weha lalo, mpoi fo'o dua kampi, tolu kampi sanai ke. Doho, doho. Lao tabe nggomi ke? Dula nahu lenga, dula ra mai ede danggaro. Curiga nahu sia lao danggaro ke, kombi labo tante Lus ke, alu, caru, putih mulus dan seksi ede tante Lus ka. Moda jara nggahi ita. De kombi sa, ina, made mena dou dula danggaro re, nahu cuna cuna ke bahaya. De au maksud nggomi re? De lao ndeu di sori ke, au wali si. Oh, kacei nahu mane'e nggahi hanu. Ede ake modena otak ma pikiran kotor nggahi re, wati ne'e kade'e nggahi dou re, pala nuntu pa lai. Nahu dula lenga e, ore pahu ndi karawi nahu e. Iyo, lembo ade, nahu ma jaga kudu fo'o ke. Iyo, jaga kataho, pala jauh kasi ba dou fo'o de. Ti mpoi fo'o nahu ke, iyo ra. Iyo ra. Tio mai mbali ke. De au, nggomi doho dua ke, harus nggomi doho ndi ma ne'e fo'o ke. Ede harus londo mu fo'o nggomi doho dua ke. Iya, iya, iya. Nah, de, dora, lempar. Lempar, lempar, lempar. Mana nai ngare? Wa'u maru sia ka. Nanti om, nomor kota ke. Tio, tio, tio. Campur. Oh, ke sama. Poda ni. Iyo, maru poda, maru poda. Aman, aman. Aman, aman. Aman, aman. Ne'e ricu, ne'e ricu. Ai, mati bola mena. Ne'e ricu. De cou ma ngango e? Ina e, de anu doho ake sa, upa ni mpanga fo'o nahu. Upa. Woi! Woi! Iya, iya. Ese, ese, ricu, ese, iya, ese. Ina e, apa mande? Nahu mana ya, nggomi londo. Iya, mada ma londo. Mail doho ndake. Doho ta ake, doho ta ake. Ake sa ku rawi nggomi. Nggomi kadua kali weha fo'o nahu ya. Ka lambo hade ku nggomi. Irae. Nggomi rawi. Cou ma kau nggomi weha fo'o nahu e? Ha? Mai raho kantiri pa nahu ka mane'e si fo'o. Aina mpanga kandake weki. Ma kacei ku taho nahu, mpanga kandake weki e. Dosa mena si mande, dosa na'e. Irae. Raho ka nahu mena. Irae. Ipi jara sedih ro terharu nggomi ba nggahi nahu ake ni. Iti makara tona ma awa re. Ele, ele, siap tu ini. Jo. Nahu mana, nggomi londo. Londo e. Nggomi londo. Iyo, mada ma londo, ta ara, ta ara. Iyo, mada ma londo. Iyo, mada ma londo, iyo, mada ma londo, iyo, mada. Iya, mada jalan. Iyo, mada ma londo. Ni ha tahu, mudah-mudahan. Mail doho ndake. Lao ta ake, lao ta ake. Kita ada. Lanjut, lanjut ya. Doho ta ake, doho ta ake. Iya ta. Ake sa ku rawi nggomi ke. Mai, mai ta ake. Kandake, irae, kandake ni, awa ni. Ma fo'o ta sa anu. Irae. Kadua kali weha fo'o nahu, ndake ja hani. Minta maaf ta. Irae, de. Iyo. De dula si hanu antar. Irae, tio, tio. Irae. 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 Irae, kande. Tio nahu kone ja wa'u sa. Irae. Irae. Au, mane'e si fo'o re, raho kantiri. Au, mane'e si fo'o re? Iya, ana. Ana ke? Mada ne hari mai. Kone bune sa. Mane'e si fo'o, aina mpanga kandake weki. Aku mai hari ya. Ai ja, ai ja, ai ja. Ala bune bada sero, ala kai ra donggo mi ari gaga. Kabune ku de sero, sementara ijau be ume usi.